Kune da kita? Iya, aku pe oda ketahen, Bos. Bos, oda jelas kira-kira. Mending kan, ndai sukuna kita pe mah ndai ni, lo warung ndai na, oda. Ko murah. Makan, lo. Cuma nai telepon Bos dele we. Oh, jelas Bos kita ni. Oh, pas kan. Weh, weh. Ah, oda kira jelas Bos kita. Oda angkat-angkatna. Kune no canen? Aku nak pahan ini. Aku, kune kecak Bos we mangan, aku mengganti kenna. Enggak, mada lo Bos baku, kan dia aku Bos baku. Bos kita. Ambang kita itu. Nang kita pema tu, kita balik kan. Kita mau ngojak nai. Takut nih. Tanggung mang kata. Balik pe tanggung mang kita kan. Iya, ya. Tema mulai lagi. Ah, Bos. Bos, Bos. Ndike no pe anggotaku, bumbu pe anggota ni. Leja ku putar-putar, tah ndike pe pemakai aku. Luar biasa memang anggota en. Ndike no aku nulus en? Janji wah warung ngetem. Wah bungkong aku belakang ngetem men. Kade tah mike. Lo, weh. Kune? Kune, kune? Adi Bos dede. Soal kete ja kune, kune. Moyang ateku, Bos, sanga aku telayang. Imo da, geluh deng kepekna. Jelas korek ya, kemen. Geluh deng ko, Bos. Geluh mo da. Kami jangan lo buang kepekna deh. Aku leja melakat, lepak dong gue. Kari lelak kami enggo hangat ndem. Tapi ko janji ndai warung ngetem. Warung ngetem, warung ngetem kai ni. Idi kade. Kantor nunggu kira. Melagak nggo. Kantor ka. Belum cewekna, biasa sendiri. Kepeng ko dah. Oh, oda kepeng, oda kepeng, Bos. Tah orang ke. Tama nggerum kepeng seorang ke singgah bae lu. Bos no mengajak. Bos mengajak, kami tah berang ngetem dike. Ya, alasen ke, Bos, orang ke nak baca te. Ade warung ngetem, ade warung ngetem. Lo, lo, lo. Alasen ke, orang ke kepeng. Kita harus biayai. Kune sama ade keretamu? Orang meledak. Tambah lo. Bagas. Aku kalak deng dah. Tenang, pokokna bagas begi kisah ko masuk. Wah, mada pemandangan luar biasa. Tang awet manuk agak. Megare mang. Oda, oda nei zaman tepak ngesaranan kita mo. Ah, besok kita tokok genen. Mantap tu, Bos. Iya. Aku mau ke Bambey. Adi mo ka bage Sidikalang, Sidikalang. Lebih bar lenu tuben. Murah. Lebih lagi. Mendele aku pintu kuma iya. Sana kan anak galak alai. Aci foto kita. Mantap ne. Kai no beti setengen genen be. Foto, Bos. Ulang memelaken aku denda. Aku jadi tandai kalak. Oh, kita sama kita, oda bang patah. Aku foto mari begi. Mantap, Bang, begi ah? Ko na menenok, Bos. Wah, ganteng, mo letak ya. Lebay. Kita mau cari nahan. Ada luka. Bagaimana unung anu gerah saran dulu. Gak pada menok unung. Selaku deh. Nah, kita minta sekolah ke dina. Kita. Wah, kolotna pi bangkit pe. Memelaken aku ambil dia kena. Kalau aku ni enak dong sekali-sekali kecak. Mantap deh, tapi nen. Pesan terus, gara kamu. Bos, coba ku paen teh begini. Hah? Coba pesan terus. Ah, tulis mo, Bos. Kamu bisa kalau kita nulis. Ah, tulisna serame. Maklum lah, lawan. Baru bikin mate ngo kotak. Pesan kai bikin merepuk lah, kan. En sekali nai en, tama di cuci piring en. Kepeng pe oda. Tama di cukup. Ayo, awas. Ayo, cewek ini. Ya, aku lihat cowoknya. Ada cowok muda? Hah? Ada ya? Oh. Mau punya kedua nggak apa-apa. Oh. Bos. Pancuran dapat kuncakan en. Ulang pe memelaken. Dah, memelaken. Ah, oda dah, nangat tong aku, nangat en pancuran ni. En, tah kar haming pesan ike, wak, dua huno ke pesan ku agak muno. Ya, sang, Bos, mulai dua ku kecak. Sapa pancuran, sapa pe rungu ku pancuran. Ah, mate ngo akin merugi. Ulang memelaken. Ah, hangat en, Bos. Ah, luah pake pancuran ni, ah. Bang duhap ko, bang jempuk, Bos. Ulang melaken, Bos. Nah, deh. Dia pelepasan bingin. Wah, mate malumna, Bos. Lena. Yuk, lelo. Lo. Kade pe gone pe memelaken hambing i. Mada gone tek kambing pe pakan gone. Nurus pemelaken ko, Bos, men. Ah, dah. Mada gen hancur en, mada gen. Pati, pati malumna, Bos. Ko na haming pe menurusen, haming pe katu. Tuh, sekali orang guni, Bos. Mera sekali nakun salah mbah, mera ken ngen. Salah mbah. Cuat es kulelena. Melok. Malem pe ni muakap, men ate ken mo lebih para tebaka ko sa mengurus ko nen. Aku nenggo bage kamesang. Awe ku, Bos. Pulang ko nen dulu. Wah, makan kita deh. Iya, ini baru segar ini. Segar, no? Mandi katanya. Kayak mudah ini, Bos. Aku lebih betah mo. Betah ke, Bos. Ora biasa leka deh, memang. Aku dua, Bang. Makasih ya. Aku yang ambil, lu. Aku dua, Bang, aku dua. Gue mau. Bos ini teh, udah lebih betah mana? Cecongok nabi gini. Mongas, Bos. Mongas, Bos. Ada hangat, ada dingin. Aku dingin duluan. Oh. Ini apa, Bos? Udah kap, udah kap gak ya, kepala. Aku mau gak pangan, ya. Hangat, ya. Lambas. Pemahal. En sekali melepak lepok en. Dandang kenen, rasaken kejap nai. Loh, engkari nge, Bos? Deh, mi pangan nami besok dia kita. Kami kusuk, iya. Hangat, iya, kita mangan, iya. Mangan lu, mak beli pitong bang pe lu. Kune, enak, Mang? Kok enaknya. Enak lu. Besok itu sementemi, Bos ni munggong kan ada nih. Ipe mal lebe lu, ipe mal lebe lu, telepon lebe, Cak Uning ke Tang Jului lebe. Dekah ko ada, Bos? Oh, ra, tenang ko. Sini ke, Bos. Si Tan Jului, Cak Uning mi. Si mantap i Bos do. We, we, we. Oke ke? Nggak. Nggak aku, ah. Nggak mau habis. I mula. Bos ini dekah pe sekolah ini. Kunci kali. Ino apa, kakap goreng ni enak. I mula aku pe dekap ni pesan ken. Ino, kutadingi wala aku ya deh. Imra, en matu te naik nak suruh mu ngayan en. Nore aku ora. Ken ko aku ora lot kugelem kepeng. Dos aku pe, kal bore kesah ku jak mumbut en. Aku gigal. Kita gaji mungkin. HP omang. Mungkin. Tah adik i lako kalih na aku. Aku pe ora ada. Iya. Aku sahap kita mu ngayan en. Bang mu ngayan malu gin cerita en. Kita mu kau kedua galak lagi. Malu gin onek kita mau ajak bos nahan ni. Aku pe tukang si bos en. Ngai gin pengetemu. Si sekap cakah mang dia bos. Bisa mang jadi bos. Bisa. Si anggota namen diservisna. Ima, cocok lagi bos kita ndai. Nggo badan belen, takal belen. Otak na akal. Gua bukan ko bos do. Belakangan berani ko. Ya, depan tu orang terlalu tang. Biar ko badan belen. Gimana? Muling lagi depan. Muling kena hitam lagi kombi adik kai bola. Mang mate ke sendi. En we si men pesanen ke janji pe kopi nggo tellu, pesan ke wak nakan. Bak kepok ke sendi, sekalian mate. Hancur ke sendi. Oke, oke. Udah jangan ya. Ini pen. Nakan ni sempat tepangan. Aku besok aku. Aku bos ni pen rokok. Aku kepeng ku ora lot en kita sama. Aku jangan. Kau nak mau hadapi kasir itu. Dualah kita, aku sama kau. Dua anak kamu cokok. Dualah kita ni ujung-ujungnya. Aku kita mau lagi. Berapa, Bu? Total? Iya, Bu. Adalah kira-kira 55. Semua, Bu? Iya. Tapi gimana caranya nih, Bu? Uang kami nggak ada, Bu. Bos kami tadi udah lari, nggak datang-datang lagi. Nasi gorengnya udah habis kami makan, Bu. Jadi ke mana bos kalian tadi? Udah cabut, Bu. Jadi gimana ceritanya itu ya? Iya. Kami nggak tahu lagi nih, Bu. Kayak mana itu, Bu? Kayak mana ya? Kalian orang mana? Orang sana, Bu, orang keluar. Jauh? Jauh, Bu. Kami pun pesan Ibu tadi, Bu, diajak kemari. Jadi kalau nggak ada uang kalian untuk bayar, ke manalah saya bilang ya? Terserah Ibulah, kami udah pasrah, Bu. Ngapain pun Ibu suruh, udah kami siap. Itu? Iya, Bu. Artinya makanan kalian itu kalian bayar dengan tenaga? Boleh, Bu. Boleh, Bu. Nggaklah, kejam kali saya itu. Nggak apa-apa, Bu. Nggak apa-apa, Bu. Aku ke mumu yang ati ku bos nera. Kita nunyo tenaya wenna. Kau nang udah demu katakan dia orang yang percaya bos ini ku. Ku bilang kembang usuk ini mang usuk lem kali. Jangan ribut-ribut ya, tolong dibersihkan gitu. Ya, Bu. Oh no! Ayah mikir, ayah mikulu, pemikiranku tambah menentu. Walau pe kita beda suku, tapi kita tetap saudara dan kaum bea. Ratana hai senina kandungku, ratana